สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่าเนาะ กับหนังสือจิตสุดท้ายเนาะ วางใจแบบใดดีเนาะ คำถามจากญาติโยมเนาะ แล้วเฮาสิฝึกจิตแบบใดดี เพื่อเตรียมตัวในจิตสุดท้ายดี คำตอบจากท่านพระอาจารย์เพิ่นเนาะ ฝึกเจริญสติเดี๋ยวนี้เลย เจริญสติในชีวิตประจำวันเฮานี่ละ ถ้าเฮาบ่มีเวลาที่สิไปเข้าคอร์สไปปฏิบัติอิหยังเป็นเรื่องเป็นราวอย่างจริงจัง ก็ให้ฝึกรู้สึกตัว บ่ว่าสิยืนเดินนั่งนอน ฝึกรู้สึกตัวแล้วก็สังเกตเบิ่งจิตเจ้าของไป เบิ่งว่าจิตที่เผลอกับจิตที่รู้ อันใดมันหลายกว่ากัน จิตที่เป็นกุศลกับอกุศล อันใดมันหลายกว่ากัน อันใดมันน้อยกว่ากัน ให้ลองสังเกตเบิ่งเด้อ ถ้าเกิดว่ามันเผลออยู่ดู๋ๆ เข้าก็รู้สึกตัว แปลว่าโมหะมันครอบงำเฮาแล้วเนาะ โมหะมันครอบงำก็แปลว่ามันสิพาเฮาให้ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานได้โดยง่ายนั่นละ หรือถ้าปล่อยให้จิตมันพลุ่งพล่านอยู่ด้วยความโกรธดู๋ๆๆ เข้า แบบนี้มันสิพาเฮาไปลงนรกได้ ง่ายๆ เด้อ หรือว่าจิตเฮามันมีความโลภ โมโห โทสะอยู่เรื่อยๆ มันสิพาเฮาไปเป็นเปรต ไปอสุรกายได้ง่ายๆ เนาะพี่น้อง เพราะฉะนั้นต้องมาสังเกตเบิ่งจิตเจ้าของอยู่แบบนี้ พอเฮารู้สึกว่า เอ๊ะ จิตเฮานี่มันคือมักปรุงแต่งแต่เรื่องอกุศลอยู่เรื่อยๆ แท้ ก็ให้รู้ทันเดี๋ยวนั้นเด้อ อย่าไปห้ามมันนะ เพราะเฮาห้ามมันบ่ได้ดอก ให้รู้ทันทีว่า อ๋อ ตอนนี้น่ะ กำลังเครียดอยู่ กำลังโกรธอยู่ ก็ให้รู้ทัน ตอนนี้กำลังโลภอยู่ ก็ให้รู้ทัน ตอนนี้กำลังหลงอยู่ ก็ให้รู้ทัน มันบ่รู้สึกตัว ก็รู้สึกว่ามันบ่รู้สึกตัวอยู่แค่นั้นล่ะพี่น้อง แล้วมีคำถามอีกเนาะ ฝึกแบบนี้ตั้งแต่ขั้นเจริญสติเลยบ่เนาะ แม่น ต้องฝึกตั้งแต่เดี๋ยวนี้ มันสิได้หลายได้น้อยก็ซ่างหัวมัน สิรู้มากรู้น้อยก็บ่เป็นหยังดอก ค่อยๆ ฝึกไป อย่าท่าให้เฒ่าเด้อ อันนี้ขอเตือนเลยเด้อ เพราะบอกได้เลยว่า พออายุหลายเข้า 70 80 ไปแล้วนี่ ฝึกบ่รู้เรื่องแล้วละ เพราะว่าสมองเริ่มบ่เฮ็ดงานแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วต้องฟ้าวฝึกตั้งแต่ยังอยู่ในวัยเฮ็ดงานนี่ละ อยู่ในวัยหนุ่มวัยสาว มันสิซ่อยให้เฮาคล่องตัวกว่าเนาะ พี่น้อง ลองสำรวจเจ้าของก็แล้วกัน สมมุติว่ามีอิหยังมากระทบ แล้วสติเข้าไปตัดได้เร็ว นี่ก็แปลว่าเฮาเริ่มอยู่ในเซฟโซนแล้ว ว่าจั่งใดเฮาก็บ่ลงไปสู่อบายดอก แต่ถ้าสมมุติว่า เอ๊ะ เผลอๆ อยู่จักหน่อย จิตก็ปรุงแต่อกุศลอยู่เรื่อยๆ ก็แสดงว่าบ่ปลอดภัยแล้วนะ อันนี้ก็ต้องระวังให้หลายขึ้นกว่าเก่าเนาะ อีกคำถามหนึ่งเนาะ การที่เฮารู้ทันความเผลอของเฮา คือพอมันหลุดไปจม หลุดไปเผลอปุ๊บ แล้วเฮารู้ทันปั๊บออกมาเลย มันซ่อยเฮาในตอนจิตสุดท้าย ได้แบบใดเนาะ ตอนเฮาฝึกอยู่ บางทีเฮาเบิ่งยาก มันก็ลุ่มๆ ดอนๆ ฮู้แหน่บ่ฮู้แหน่ แต่ว่าให้สังเกตเบิ่งก็แล้วกัน สมมุติว่าพ้อเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นมา ย่างไปสะดุดแล้วล้ม สติเข้ามาทันมันบ่ แต่ก่อนเคยตกใจกรีดร้อง แต่ตอนนี้สติมันมาทัน ฮู้ทันบ่ หรือว่าเวลาขับรถแล้วไปประสบอุบัติเหตุ หรือว่าอิหยังก็แล้วแต่ สติของเฮาน่ะฮู้ทันบ่ อิหยังที่เป็นเหตุฉุกเฉินที่เฮาบ่ได้คาดคิดมาก่อน ถ้ามีสติฮู้ทันได้ก็แปลว่า ถ้าใกล้สิตายอีหลีแล้ว อันนี้เอาอยู่ คือถ้าเกิดว่าอุตส่าห์ตั้งท่าฝึกสติอย่างดี แต่พอเกิดเหตุฉุกเฉินมาก็หลุดหมดเลย อันนี้ก็แปลว่ายังบ่เข้มแข็งพอเด้อ แล้วอีกคำถามหนึ่งเนาะ ตอนที่ใกล้สิตายนี่ ร่างกายและจิตใจของเฮา มันสิอ่อนแฮงลง ตอนนั้นมันสิบ่มีแรงเลยแม่นบ่ สภาวะตอนนั้นเป็นสภาวะแบบใด คือวิถีจิตสุดท้ายอีหลีแล้ว ถ้าเว้าตามหลักวิชาการเลยเนาะ คือถ้าเฮาไปเบิ่งคนใกล้สิตายอีหลีนี่ สิเห็นว่าร่างกายเริ่มสิเย็น โดยเฉพาะในส่วนที่ปลายเท้าปลายมือสิเย็นลง ในขณะนั้น ถ้าสิเบิ่งจากภายนอก คือเขาบ่รับรู้อิหยังแล้ว สื่อสารกับเฮาบ่ได้แล้ว นั่นก็คือในขณะนั้น ทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ประสาทสัมผัสทั้งห้านั้น ปิดสวิตช์หมดแล้ว อันนี้วิถีจิตสุดท้ายนะ บ่รับรู้อิหยังแล้วละ แต่ว่ามีแต่จิตเท่านั้นที่สิรับรู้ได้ เพราะจิตมีหน้าที่ต้องตัดสินว่า วิถีจิตสุดท้ายนี้ควรสิเป็นอกุศลหรือว่ากุศล สิพาไปเกิดในภพภูมิที่ดีหรือว่าสุคติหรือทุคติ ถ้าเป็นอกุศลสิพาไปสู่ภพภูมิใดแบบใด จิตสิเป็นตัวตัดสินเองโดยอัตโนมัติของเขาเอง อ๋อ จั่งซั้นแล้วจึงเป็นสาเหตุ ที่ว่าเฮาต้องฟ้าวฝึกเจ้าของตั้งแต่ตอนนี้เลยแม่นบ่น้อ ถูกต้องแล้ว ย้อนกลับไปอีกนิดหนึ่งเนาะ โยมถามว่า อุตส่าห์เฮ็ดดีมาทั้งชาติ แล้วมาเกิดจิตอกุศลก่อนสิตาย สิไปเกิดในทุคติภูมิบ่ บางทีอกุศลนี่มันก็ส่งผลให้เกิดในทุคติภูมิก็แม่น แต่ว่าถ้าอกุศลมีกำลังน้อย มันอาจสิส่งผลให้เกิดในทุคติภูมิบ่โดนหลายปานใด ทุคติภูมิก็คือเกิดเป็นสัตว์นรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน อาจสิอยู่บ่โดนหลายปานใดดอก หลังจากนั้นหากมีกุศลที่มีกำลังหลายกว่าเก่า ก็สิเฮ็ดให้เฮาพ้นจากภาวะของทุคตินั้น สิตายจาก ภพภูมิที่เป็นทุคติแล้วก็มาเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาต่อไปนั่นละ แต่ปัญหาก็คือ สมมุติว่าเฮาไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่เพราะว่าอุตส่าห์เฮ็ดดีมาตั้งหลายแล้วเนาะ แต่พอจิตไปคิดชั่วแค่นิดเดียว ตอนที่ใกล้สิตาย เลยไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่ว่าเกิดเป็นหมาที่มีบุญน้อย มีคนเอาไปเลี้ยง มีเศรษฐีเอาไปเลี้ยงอย่างดีเลย แต่อย่าลืมว่า ในขณะที่เป็นสัตว์เดรัจฉาน มันก็สิดำเนินชีวิตไปตามสัญชาตญาณ มันก็บ่ฮู้ดีฮู้ชั่วคือกัน ด้วยความที่เป็นสัตว์นักล่าอยู่แล้ว คันยามมันเห็นสัตว์โตเล็กโตน้อย เขาก็สิเข้าไปฆ่าไปทำลายไปเฮ็ดบาป โดยที่เขาบ่ฮู้ว่ามันบาป นั่นคือปัญหาเนาะ แล้วแทนที่มันสิได้พ้นจากสภาพเดรัจฉาน เพราะว่าบาปหมดกำลัง และบุญกำลังส่งผล กลายเป็นได้บาปเพิ่ม พอบาปมีกำลังหลายขึ้น ก็สิหังตกต่ำไปเรื่อยๆ บุญยังบ่มีโอกาสที่สิส่งผลแบบนี้ก็มี อันนี้สำคัญเด้ ถ้าเอาให้ชัวร์ๆ เลยคือเริ่มตั้งแต่ตอนนี้ เฮาเป็นมนุษย์ เฮ็ดดีได้หลายที่สุด จนกระทั่งว่าเฮาสิตายขึ้นมานี่ บ่ต้องห่วงอีหยังแล้วว่าไผสิเฮ็ดบุญให้เฮา หรือว่าไผสิอุทิศบุญให้เฮาก็บ่ง้อแล้ว เฮ็ดดีจนรู้สึกแบบนี้ได้ อันนี้ปลอดภัยที่สุดเนาะ มีอีกคำถามหนึ่งเนาะ ลีลาของเพิ่นที่ฝึกดีมาแล้ว เวลาที่เพิ่น ตายไป จิตสุดท้ายของเพิ่นเป็นแบบใดเนาะ แล้วแตกต่างจากจิตของคนที่บ่ได้ฝึกจั่งใดเนาะ อย่างน้อยก็มีสติสัมปชัญญะ ในขณะนั้นสิสังเกตได้ว่าคนที่ฝึกมาดีแล้วบ่ทุรนทุราย เพราะคนที่ฝึกสติมาดีแล้วสิยอมรับความเป็นจริงได้ง่ายกว่า เพราะอีหยังว่าติ เพราะเขาเห็นในปัจจุบันขณะแล้วว่า อีหยังเกิดขึ้นก็ดับไป หรือว่าเกิดแล้วก็ตายอยู่ทุกขณะจิต มันเฮ็ดให้จิตเพิ่นคุ้นชิน คนที่ฝึกดีแล้วสิคุ้นชินกับความเกิดความตายนั่น สิบ่ย้านตาย แต่ย้านการเกิด เพราะฮู้ดีว่า ถ้าเกิดเดี๋ยวก็ตายอีก ถ้าเกิดเดี๋ยวก็ต้องทุกข์อีก ถ้าเกิดก็แปลว่าโง่อีกแล้วเป็นต้นเนาะ หรือคนที่ฝึกจิตมาดีแล้วสิฮู้ว่า เขาก็ย้านความตาย แต่กลัวความเกิดหลายกว่า เพราะฉะนั้นแล้วโยมที่ยังบ่ได้ฝึกต้องฟ้าวฝึกเด้อ ฝึกเดี๋ยวนี้เลย อย่ารอช้าเด้อ แต่ถ้าเพิ่นฝึกจิตมาดีแล้ว ตายในอุปจารสมาธิก็สิเกิดเป็นมนุษย์หรือว่าเทวดา เพราะจิตเป็นกุศล ส่วนผู้ที่ได้ฌานก็ คนละอย่างกัน คันยามเพิ่นตายในขณะที่อยู่ในฌาน ก็สิไปเกิดเป็นพรหม ถ้าเกิดว่าคนนั้นฝึกสติมาเข้มข้น บารมีเต็มที่แล้ว พอใกล้สิเสียชีวิตขึ้นมา ก็ควรเอาวิถีจิตสุดท้าย จิตดวงสุดท้ายนี้แหละ เป็นวินาทีทองที่สิพลิกจิตกลายเป็นพระอรหันต์ คือร่างกายก็นิพพานด้วย กิเลสก็นิพพานไปนำ กลายเป็นแตกดับไปนำกัน กิเลสก็ถูกทำลายไปนำในขณะจิตเดียวกันนั่นละ อย่างซี้ก็เว้าได้เลยว่าในคัมภีร์มีหลายเนาะ บางคนนิพพานในปากเสือก็มี บางคนนิพพานในขณะที่เชือดคอเจ้าของอยู่ก็มีเนาะ มันอยู่ที่ว่าเฮาฝึกอีหยังมานั่นละ อ๋อ คือจั่งตกกระไดพลอยโจนแม่นบ่เนาะ คือต้องฝึกกระโจนไว้เดี๋ยวนี้ละ บ่แม่นว่าตกกระไดแล้วจึงคิดสิฝึกเด้ กระโจนไปก็บ่เป็นท่าแล้ว ตกลงไปคอหักตายพอดีเนาะ ฝึกใจยามเจอเวทนานะพี่น้อง อาจสิมีหลายๆ เคสที่บางคนบางท่านเพิ่นเฮ็ดจนเป็นอาจิณณกรรมฝ่ายกุศลมาอย่างดีเลย แต่พอตอนใกล้สิตายเกิดทุกขเวทนาขึ้นมาหลายๆ เลย จนมันดึงสติทั้งหมดไปเลยก็มี แม่น ตอนนี้ถ้าไผเจอทุกข์อยู่นะ คนที่ปฏิบัติหรือว่าฝึกจิตอยู่แล้ว เจอแต่ความทุกข์นี้อย่าหนี อันนี้เป็นโอกาสทองที่เฮาสิได้ฝึกโตเจ้าของ เพราะเวลาใกล้ตาย เฮาบ่ฮู้ดอกว่า เฮาสิเจอทุกขเวทนาแฮงขนาดใด โดยเฉพาะถ้าคนอยู่ในวัยต่ำกว่า 60 ลงมา เวลาป่วยแล้วเกิดทุกขเวทนารุนแรง แต่ถ้าเลย 60 ไปแล้ว ประสาทสัมผัสมันเสื่อมไปหลายแล้ว อันนี้บ่ค่อยเท่าใดดอก ลองสังเกตเบิ่งแหม คนเฒ่าคนแก่เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย เขาก็สิบ่ค่อยได้แสดงอาการทุกข์เท่าใดดอก เพราะว่าอีหยัง เพราะว่าประสาทสัมผัสบ่รับรู้แล้ว อันนี้เป็นเรื่องโชคดีอย่างหนึ่งเนาะ คนแก่บางคนพอได้ยินได้ฟังเรื่องอีหยังที่น่าเศร้าโศกเสียใจ เขาก็บ่เศร้าแล้ว เพราะเป็นอัลไซเมอร์ไปแล้ว สมองเสื่อมไปแล้ว ก็เลยบ่ทุกข์ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่มันทั้งดี ทั้งบวก ทั้งลบนั่นละ แต่ว่าคนที่ยังมีประสาทสัมผัสที่ดี เวลาสิตายขึ้นมาอีหลี เวทนาสิรุนแรงหลาย เป็นประสบการณ์ตรงที่เคยไปเยี่ยมผู้ป่วยระยะสุดท้าย ยิ่งคนหนุ่มคนสาวนี่อายุ 17 18 นี่เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ก็สิทรมานหลาย ก็เพราะว่าประสาทสัมผัสยังชัดเจนดีอยู่ เวลาป่วยสิเจ็บปวดรุนแรง แล้วใจก็ยังบ่พร้อม เพราะคิดว่าเจ้าของยังเป็นหนุ่มเป็นสาว ยังบ่สมควรสิตาย ทั้งทุกข์หนักเลยเด้แบบนี้ แต่คนสูงวัยทั้งหลายส่วนมากพร้อมสิตายอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ บางคนก็บ่อยากอยู่แล้ว อยู่ที่ทุกข์ทรมาน บางคนจ่มอยากตายแทบซุมื้อ เพราะว่าฉะนั้นแล้ว เขาพร้อมแล้ว สิบ่วุ่นวายสักเท่าใดดอก เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ ตอนนี้ถ้าไผเจอทุกข์ แล้วถืกแฟนถิ่ม เงินบ่พอใช้ ทะเลาะกับหมู่ร่วมงาน เจ้านายด่าอีหยังเป็นต้น แปลว่าเฮามีบทเรียนอันล้ำค่าเด้อ หรือเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นนั่นเป็นนี่ เอามาใช้ฝึกจิตเจ้าของให้ได้ รู้สึกโต รู้สึกรู้เข้าไป รู้จนกระทั่งจิตเป็นกลางต่อทุกขเวทนาได้ยามใด แปลว่าเฮาพร้อมแล้วที่สิเผชิญหน้ากับความตาย การฝึกรู้ รู้กายใจแบบนี้ คือจุดที่สิซ่อยให้เฮาได้อย่างอัตโนมัติเนาะ เอาเข้าอีหลีแล้ว เวลาสิตาย หรือช่วงก่อนใกล้สิตาย มันอาจสิดิ้นรน เพราะว่าคนใกล้สิตายสิดิ้นรน บ่ยอมรับความจริงว่าข้อยสิต้องตาย ย้านการพลัดพราก ย้านการถูกทอดทิ้งให้ตายอยู่ผู้เดียว ก็สิวุ่นวายอยู่ระยะหนึ่งนั่นละ แต่พอตอนใกล้สิตายอีหลีแล้ว ตอนนั้นดิ้นไปใดบ่ได้แล้วละ สังเกตบ่ อย่างว่าโมงสุดท้ายก่อนที่เฮาสิเสียชีวิตน่ะ ถ้าเฮามีญาติพี่น้องที่เคยเสียชีวิต ก็ลองสังเกตเบิ่ง ตอนนั้นเขาสิบ่วุ่นวายแล้ว เพราะว่าโตประสาทสัมผัสมันบ่รับรู้อีหยังแล้ว บ่รู้เรื่องเลยว่า เพราะฉะนั้นแล้วว่าไปแล้วนี่ เฮาบ่ได้ย้านความตายกันอีหลีดอก แต่ว่าเฮาย้านการมีชีวิตอยู่อย่างทุกข์ทรมานหลายกว่าเนาะ ขอกราบขอบพระคุณและอนุโมทนาบุญกับทุกๆ ท่านที่รับฟังจนจบคลิปเนาะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะพี่น้อง